Majuli Garmur Dambuk kel hara lokké silong lokké ban bidosto, barika sém léngkan pé émna ngo léngkan to. Oro ngo ga, éga motungai, egotike supak ngo dena bika pé gídung oroke, ég sém jene tene mane lasi to, supak buru pura, dena doni lok ekdom pura utpala dak. Egotike supak te barsangai bom takbo. Érémpila ngo supak dena bika pé gídung oroke, barika ngo ba gute sariuphale, here kara basche. Mutote sajjoko, lamba uise ajjoko ud gamna sé side sé. Egotike sé line so ngo, ég kíríém matung. Ngoké goral dé te rikdum tai. Mélo porog dé ajjoko balla ngo édé goral lok lalin nam video dé ngo mola tama. Egotike supak ngo silo sé asi ara: so supak so dungge lam sé ég kírí sé gídíko kosto la mélo bomkong kakubi édé video kíríém ngo mola tama. Kintu olokké bomkola nam ekdom ngom tani dujon tinjon ko boi help takai dorurokke tanié. Egotike orokke ngo supak sé dena bika pé supak sé ég kírí sé amuni la ekdom pura siroka bo kapta kapta da. Supak khub besi homoi, 9ta gíka bo, here 9ta hara aru supak dena dém bika pé gídung orokke. Kai kapong kai ané dé sin bolé rikko side pada ané bo sin gípuyé. Te utpat kabo. Gutei sariuphale sé ekdom atso bo. Kekon pé kanggam atsé, élé sin atsé, orok élé sin atsé katok. Mutote barika ngo bo. Íddíko ponong adubi íddíko asi barian na gídung. Ídílo asi sé komi ko song dampang méla dubong. Egotike ngo gai olung ko dubom na gídung. Sé ég kírí so laga. Bolé katok ég ka dugné édé olung dé. Oroke ngoké tani dé sin gídak. Bum nokjarang gerai motungai. Aru lamda gítokai. Sé. Ola hatro jola maru. Baba, barika homoisa sémpé ulus pak nokjang ém bibek dung. Ég ém katok. Sé kato. Dram tinta sé supak sé pulai latama. Sé mus pak bipenama. Kato. Bolé ég kírí duksa om dagon logalog kato. Amuni kabo. Donula ég kírí ba kato. Gídíko utpala dang kato. Ané bo sin gídíko matamari lang kato. Barikang ekdom obostang kama. Podong arang ara so jisila video sém bonai dung. Video bonai la durom yar kulup tobon kato ka. Nur kulup tobon édé. Kato. Ami siro kap dabek dan ma bojé. Tokka aminé Moromi. Asi dé bida bongkané. Édé arado kapé ég kíríém lapu sitak bí kapé olung arado borai kapi. Édé video kíríém bila tomo orok supak sé silokké nokjang bikonam video kíríém nolum bolengkan nunggu. Oro agor lo, agor dosin baru video sidio érémpé bila mangai. Bimangai. Orok ngo supak barika sa atané mane video érém bidung. Egotike nolu kala duto. Kato utpadém kabo. Hei, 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 hei. Khub besi sé lamba sé, bohol sé, 7 foot man aru bohol ase. 7 foot aru ase bulu dung. Ané dé bolé da. Édé. Kato, utpadém kabo. Gainé ajon oman pé milaila mépar dungku supak barika sok légangé. Oman pé bulum mékum sibek dungku. Barika supak separate pé mélang kumarung bulum. Egotike supak apu pé bulu upai kama supak barika so semu pé bulu sin dubege. Silok video soklok mébong, bye bye.